Athang hili, athang ishiwui Madam Grace na, iva ready ne. Thāda ready ne, ngalā makhuimangmei, nao amingla phokserhaida kahāng chi, thāda ina chi kateokha remind sāngai jine. Chi khangachāne, khamathā sāli makaphang shekakhu chi chang. Exercise. Ina kahāng ne, chieina ishi, ithum ara atam hi huihaomo, chang. Ara atam huikahaina ara chiwui, ina chi phaningvāserlaga, athang ina kahāng chi te, phaningkhavā hina khamataine, machukkhavā. Chieina ara katot haokida, tantak hi katot haokida, naowui aming khamachuk hila advance kasaine, machukhaora, chieina ina, ishinaoli. Ina hāngkahai, hili kaikha mashārang chi zangsāre, chieina athumwui vang teo hāngningai jine. Tangkhul aming hi, kachui, kathem, kharei, khangam, chang, khipā shinaoli, thāda nemchem, rikahai khipāli hokhala jinde, chang. Ngazanlāk kahai khi hokhala jinde, khangam, kharei. Chang, angam, ngamngam. Chithāmang da hi, chang. Chieina, Tangkhul aming hi, thāda chung ngarainaira, akhali la, khuwa akhali vākha thangmei sola leisā, hili vākha thangmei sola la, themrei chānla leisā, hi, leishiwui, dei dang rai chang khalam, iwui ngatei phungra, kha Tangkhulwui ne kachiwui. Akha va zangphungra, kala khangam khareiwui sharuk chi zangphungra jihaoda ina, amai train. Ya, ishi naomayarali amai train. Yang, ishi breaker na kashan train. Thāda chi, chi thai dakli ne, thāda aming chi chang. Machukkhavai darkar ne. Nching hi aja hi shanaowui kazip sāhaoda, thāda shanaowui shong hi kha ina thāda teokha khararchan sāngai. Ngalānaobing hi sākhamathāla sāmathāphungra. Masākhamathāla masāpaimana. Yang, ithumli mayanglu, ithumli va, bathroom eina ravai khuilaga kashok hi ravailu, kaji te ithum. Ko haora shuru ko makdang dala ya da. Yang. Kha ngalānaobing va sāmathāphungra sākhamathāla, yang. Kha, ayet la leiphungki. Hithāda meeting li thāda, oh, thāda shanao meeting li thāda kazip kaji eina, ngalāva chila, yarui sāhaokida ala, sāmathākhuipai teisangpai tongkha teisanglaga, ala, awui sam style la, hi shong, sam chi shong sek khuilaga, shong khunglaga, shong chi khunglaga, hi shong shirei tālaga, thāda shirei tāki sālaga, man zālaga, a kazang chi thāda ri khan khangshe thāda kazang zao. Chieina mangā chili Francis chong tāpamlaga chiwui ya, ara ashiwui chili, ishiwui, yurwui khikha fasting prayer day ni chimo. Chieina yurwui vang ishi hi, apong hiwui vang seihā sāsa ji. Nganingkha de ithum seihā sāsa ji. Athang nganingkha sālaga seihā sāsa ji. Mi seihā sā chang lava. Aming mangmipai to ji. Awui sam hina khung kukui na. Na chiwui shong khunung, shong khunung ka, shong shirei tākai, tāi chānai da aming mangmipai to ji. Tahi. Ayet makhalei tahi. No, arma mi, mi rek je maptingla, seihā kasāwui maptingva lakla, mathākhavai mang da jang, akori tekhamatei mang ptinglaga, wuklungwui, manglā shongwui maptingla, he shong shirei rot, shirei rot khuisa, aming mangmipailo. Mathāngai naola, jang. Chieina ara Easter Sunday, Palm Sunday, rāra rāra li. Easter Sunday li, khanei na singserlaga chili mangāli thāda church li pamser je, gahara akha, thāda gahara, gahara, gaharnao, kathāla thāda shimbai shokka ngalā hui char ji. Awui mangā chang ne ngalā vākharā pamli chimo. Ara city wui eina kung kasā pamwui eina. Chieina aram chili siksālala kasā pamwui eina ungngaisālala. Aram chili sikkei. Kathāla apam chiwui athishurda thāda ungthaokida. Awui phone hi. Thāda khanuk hi pura free jota khain jao. Laga jo, hishong papa phāsārdala, kaphā papa. Chang, ka hishong papa hi phākazak zak khain, ka khanuk ka free jota ji. Laga net thāda rakta ji, teokha. Awui khanukli gahar ba kapam chi, Preacher pana khi matuikhala chi matheila awui khanuk chili Hosanna khani na topam jao rita. Thāda Hosanna miwa, Hosanna, Hosanna da baoda, ava, Hosanna! Ara awui shanmai chonwui makhamachung church li, vaikharan mavaithu chieina ara mi papa chili bichar sāpamda. Preacher pana khi matuikhala chila mashāthu. Thāda khani na chi thāda topam shuk haina thāda. Thāda distract sāmi khai chang. Thāda hi ithum hi apam atam hi makathei chang. Ara hi ithumli khangachei, thot hi ngacheida atam mamla ishiwui speaker akhana. Ara hi silvia eina pulpit sāpamhaira da. Chang? Thot hi ngacheira ma, ara ngachei khaina. Chiwui eina atam akhali ina kahāng, ngalānaobing hi, shanaobing hi, khararnaobing, athum, hi, nathumwui atam chiliva. Yaronnaobing, meisum rāpam, khi sāpam kha chili, thāda ot sāpam kha, phone akhong mashā kha, khayākhaida, oi thāda singsanlaga, wai tele thāda, wai te sai, te ina kahāng. Athum atam chili. Arui thot yo atam ina kahāng, thāda kakhitbing chi. Ya? Chiwui atam niliva. Athumna jimnim ne, kha athumwui atam hili. Athumnim kha, kha atam hili. Ara hi makafu khamla, wai tele hi makafu khamne. Hishong mang khun ji. Hi kashabai da mashāmeiranu. Atamna khuikharānda. Mayarnaobingwui long, mayarnaobingwui sarila chipam. Shanaowuina arui thotli kakhangai kaida maningla. Mayarnao takhangai thāda skirt kasā thā, nathum mathei do. Heron kathā thā skirt thā. Yo, khi dress khala, hi father ga thāla yang. Thāda mayarnaowui sari hila kasāng sāng thāda thālaga ulta zatthui kahaida. Ara chili ngalānaobingna thāda kakhangai kala. Yakli ata kujil phamta. Kha thot hili, thot khangachei kha lungli ithumla sari sakhila, thotna khuikharā athishurda ngachei phungra, kha ayet leiphungki. Ayet maleikha ithum hi. Vathiki leida ithum hi. arui hi ithum hi, ajava pung hi pung 10 tākahai tangda pamshap lapai. Che, ha. Tam malei phei chang. nathumli hāngngai hi kachungkha lei kajina, kha ngalānaobing, arui hili, matailāk eina, ava sākahaibing khikhabingliva, tarākha mahāngngailui ke, athang athumwui, hili athum talent show sākahai chi. Talent wui maramli teokha hāngngai jine. Nathum miwui talent singsingla thikahai mi matheilāk haira. Ichāwui talent singla miwui singsingla kha miwui chi iwuina da singsingla thikahai. Miwui talent ngapai singsingla kha maphao phutla ot mashoklākla. Ja, mi, awui maningthuda, miwui singpam sāhaoda, ot mashokla, awuina da singpamla thikahai mi kachungkha leite. Then talent kasing chili, athangwui chili ina sāyangpam kha, kachina kachi talent, kachipa chila, kateokha, ithum hi, phaning kazakzak kite. Athangwui chili talent haklāk kahai kachangte. Kala kha malai kahai chi. kahai chi. Ya. Maram maleila, ana maram leikhuilaga kasāngkha pamshap chi. Asā khavai maleimana, malaiser haida, kathāla yarui khipā ningrakta. Khipākha maningrakmana. Program set sāser kahai thāda, ha, ha da pamda. Chi awuili pangshap kazang thei chi. Awuili pangshap mazangsā chi jiva. Mibing ningrak kahaowa jin. Kha awuili chithāhaowa, ot maleila leikhangasakwui. Ot maleila leikharekwui talent awuili leida khalei. Ta talent hi ngatei ngatei sāra. Chieina mibingna aja hi iwui talent khilākhala da maphākhui theila zatda khalei. Talent hila phākhuishi haowa mo. Kaja, arui ja, thāda, chi khipāna talent da phaningra ji. Kha yarui, nashi aja hili kazipda khalei hi, themwui kapda, thingti thingphangā da, thingti thingphangāli paisoina, akhana kala katoli akha pamlaga ot maleila. Chang kasāngda narkashap chi. Iva aina, Aruiwui chili, yaruina objection leikahaina. Arui serial number 4 wui laa kasā chili objection leikahaina. Kaja ashi instrument singa, leikahaina. Instrument singla khangateiva masingmana, ashiva singa. Leikahaina. Kha arui ithum hili mangāli kapambingna mathālāk eina yangchieina. Instrument maningla. Hishong rākhamayar thuipapa chi. Awui aha akhurli masi shoksāsā. Chieina yarui khanganāpāli sipu thāda theihao. Ana kakā suikhuiakha, fit, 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 fit. Kha yarui phap matang ngailu. Thāda ana athang nathumli lumlaomihaoda nathumli yanglaga, ala laa kasā chi, thāda ningai chi, kha ningmala vālaga. Thāda kakā sui chili kha ana manzaki sāda kha masi rāzang, chihor shok kisa. Da, chili thāda kashok kazang chili da kha, akhon khangachei kharāmei. Ila ringphālāka. I ara shong manganingai chi phrung china. Kaja meirung chili yanglaga iwui amai hi ngaruiva kiki thāsai. Chieina mipāna phap tāya, kachipāna kachipa khala phap matāya. Hila, hila ina kachāng mati kasā themsai tu chieina hithā kaji. Da chieina, da meirung ang lemthāli pak manganingai ni. Aja hi Somdalli rākazang hi, Somdalli rākazang hina khare. Avākhararli hili ungra kajili ibobina makāngasaktu. Ina hili ungra kajili ishāvāna mamayātu. Ishāvā chieina nathum ishāvāli phungderte. Ishāvā. Ina ungngaina kajina, kha ishāvā plan li mazang. Chieina ina ungngai manglala, ina maungpaila. Ishāvā program leila. Kaja hi ina ungtāda khalei ishāvā program li ungtānu. Chieina aja hi khorchak kahaina atam hi. Kala hi, hithāda unglu atam hili, tarik hiyākhali hiwui kazip hili hithāda ungzangra, kala hili thāda ungzangkha chili, ringkaphāla ringphāra, atheila matheira kajiwui program set sāsā kahai. Okathui masomranglaga ithum hi, thāda kazipra, kaji hāngkahai te. Arui Chingjaroi bashina chili sākahai chi, Christmas le, so. Ya, ya. Ithum khi phap tāta. Phap makatāta, kathuk kakhalatva leishilāk jite. Ithum Jordan kongkānda, yang, ungkazip thangwon. Shitkasangbing eina ngor kasābing ngateingasak haora. Kajiwui. Leishilākte. Chieina chili khanuli, Christmas da kaza chi. Kazingraobingna ngatei chaora, ngatei chaora. Kaji yang. Da, ithumwuili shokda khalei hi, accident da, ningkhan eina da shok sa, ningshi, mavai. Somdal hiri kha, khu hiri kha li. Ina stand boka table stool nao ka khuirākhami chi. Ya ilo kathā jikla kajinda, laga chili mi shon shon long leida lei. Athum laa kasābing hithā haichālākte. Kathāda hithā mahai thuklāse jinda. Aphek hiri kha khuirāmihaira da ya. Ningshihaira. Chieina ithum hi, aja hi, ungshungda khalei hi, ringphālāke. Ila rākazang hi khare sāsālala ringphai. Kala ina rākazang hili, Somdalwui mimang maning aja Tangkhul shanao katongkha. Arui kaphar kapang pang katong hili rāzangserlaga. Athā khamathā, thā kachungkha kashok kahaiya Tangkhulli. Nathumli ningyāng nai. Iwui vang kala khamahai atam sai. I Guwahatili kāra chieina, Guwahatili kāra chieina, iwui ticket chi khung khavāwui kakser haida, ina iwui phone li haikahai chiva, thāda sholaga, thāda khanganaimeida yang, thāda yanghaplaga thākahai. Ivāna yanghap kaji chi, Imphalwui eina Guwahati paikāki jipawui timing mayangla, Imphal, Guwahatiwui eina Imphal paiungki jiwui timing pa chili fit da yanglaga, pung 10 da khamakhai, da pamkhai. Ishāvā nang thongshong, zatulu, thakmeida tāulu, tāulu da ili ang eina mathot jine. Chithākha ina, bedwui eina thuikharar shok chi, paimine. Iwui timing nathum khi theida. Napa zatulu thākha. Da ina kakharan. Ishāvānala chang mathot lui. Thālala ina matheimi jine. Timing chi ina theiserei, ina theiserei. Ara iwui pung 10 da khamakhaiwui timing chili nang khavai vang lāk tāhaina. Tā chieina Chem Hall, Imphalwui Chem Hall tākashung khikha kazā chili atam hi kha huihaina. Airport li tāzanglaga tāzangshida ila huihaira ji theikahaina, theipava. Chieina ila paizangla security pala chi hi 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 da hānglaga ngasamzanghaina. Ngasamzanghailaga chiwui chili ticket khuira da queue lila vānganing haira, otla vā, thāda haida laga vānganinglaga thāda ngarai, ngarai, ngarai laga, iwui chi khasang chieina iwui pa hi atam kha huihaida. Khashikmei counter pa chili phat atam luilaga iwui hi, masa, kathā ot hi, zathaoki jarui hi da chieina. Chili. Ashu staff pa china, "Oh, very sorry, chang, nawui flight hi paihaire." Wukha khanang, ara, chili airport, i airport eina kashok lam shongai tu jina ara. Pamzanglaga, pamzanglaga ishāvā tui phaning pam. Ara ina yonhaida hi. Chieina ara ina yonhaida, chi wukha khanangnala pamlaga, ina wukha khanangva. Ara, ina, Guwahatiwui eina, Imphal to Guwahati, lupā 2000 mangmei. Paikāi. Hi makhanangwui, wukha khanang chi kapai. Kha ili Varivarana, flight makhanang chieina hakmei khar chi phaningsak chi. Ina airport li pam phat zanghailaga, iya, Guwahati hi manang tu chi. I khi auruk la khama meeting da. Ina thāda pamlaga, pam chi, ili ningli, thāda, horchamri kha kaprālaga. Nawui Guwahati kakāwui flight makhanang hi, hiyākha sifu ka. Nana Vareshi sālaga. Rapture. Shitkasangbingli kasui kakā chili, nali mazangshi, kayākha wukhanang rikhala. Chi rang chi. Iya, wukha khanang chi. Ina Tangkhulnaobingli phaningvai. Hikathā hi kachungkha hithā shoklapai da. Thāda chieina iva chithālaga, i POC shanglaga mathang mathang, pa shok tongkhuilaga khi sāra jiva. Iwui chili program hi. Ina va iwui hi miss sāhaira, nguihaira, yonhaira da phaningsā jina. Kha Varivarāwui program li, shang je POC li, Tangkhulnao shanaokha, agato thihaida shimkhur, mirinli bus matongrang kaji, ngayā shong Guwahati li amang zatki kaji, avā avāna ning sip kasā tekmateilaga, chihoki kaji chi, ticket, flight ticket la aman thing tharāda shini sāsāhaoda khutak chili makāpaimada, bus chili tanla amang eina mazattheila mazā, avā avāwui malung kharing tekmateila mazā. Chieina ili yanglaga, na am maningla da rā je, ana i rākatheiwui malung ringkaphā je. Chieina chipa chili ina hokhuilaga, ai, khim tham, khim tham, i ning soka sāda, i ning soka. Ngasoka chieina avā avāli ana phone sāung, sāunglaga i ali ngasoda lei, chieina i ringphālāk eina zatda lei da hāng. Chieina ina ashāvāva chili phone sālaga ina, na naomayara, iwui pāngli so, zanghaira. Chieina, iya, aja nawui flight miss kasā hi inaoli thankhavai ne, ringphānai da hāng. Ina, no, no, no. Ina flight miss kasā hi nashi naoli thankhavai maningmane. Nashi naoli thankhavai i flight miss sākahaine. Da, Varivarāwui program yangteisera jina va. Dang, ara ishiwui subject hi mathang mathang haophokki kaji tarākha lei jina aja hi. Chieina, adang ili, i hili makārang, i hili kashi kharā kapam chi ngashun shong chi ili, kashong tuili hāng chiphunda leite. Atam aphungwui shanao chi khipā hoi, aming? Ha? Hai, aliva ina nganao kajine. A o chokre. Kha aremali zang a hi. Mangkhamei thingshai da. Yarui mangāli mic camera khuilaga recording khuichap da khaleili, akharā lang naki na khama. Laga hili yarui mangāli, pakmili i phone sāchinge. Akharāna shāshi, thingshai marao. Yaronnaobingli phone sākapam hi, da jang. Aremai eina, da khalemai eina thing hāngphangshai kida hi. Chieina ishi Tangkhulnao, ishi Tangkhul shanaobing hi, i kali athira jang, kali ringra kaji hi matheimana hi, jang. Da lumlaona da khongsamphāla, akhamang phiphi miaki da je. Machuk vāplungki, ni makha machuk saikora hi. Chidala chi, chiwuivang dala mamachukla ot kasā saikora hiya, kula shire chi. Ya, ina mamla, ngalānao, ngalā shokshapda leilaga, asā malingtingda leilaga, napaili tarākon yekzatlaga, hili tarākon khayekdala, asā malingda lei haomo. Akhama shimpan rampan aram tamda zingkum 25 or 30 wui thili, awui zingkum chiwui eina ot kasā china rarnai da ara ahui chili khareliga ahui tai chalan pam chili tarākon hili yekhai kasā chi. After 20 years li tarākon hili tai kasā chi matheimana. Tarākon phara avu akui mai malilaga napaili khayek chi. Hizon tarek sā. O sāsālaga nao chaphaoda, ngashiman kada phone khangkak ja nao pala. Khipā shanaona tarākon ye chang mangrukla. Hāngngai pava, ngalālaga sāngai masāpaimane. Akhama i avung sāra i, hiwui hiwui tongkhui tingda i anaoli kathāra kajiwui, khikha machuklāki te, mamachuklākla, tada iwui khushi rāshi Bombayli pamei, Delhili pamei, da awui yekhangai yekda, hokthāngngai hokthāngki kasālaga, akhama avu sālaga chili, kathāngchinki kaji, anao ngalāvali, anaomayarali hili, ngalālakhava, akashan figure taida hili, tarākon hili, part kong hāngnao yek. Laga, kathāngchinrukla jida. Avung rāla chi pamdala. Ina khang, mayarnaola jang. Yaronda leilaga pāngthei, asā shire kachuplaga hili, phara phara yeksanglaga phone kashi. Jang, apāng kakā kala masangkhangai. Manngai uda. Ukhrulli zatla pāng sising kathir zat kaji. Kathālala mangaola. Chieina kathir zat kaji. Yaronlaga pāngthei hiri hiri chili phara phara yeksangla karkao hi khangai yekla zatlaga. Akhama Tangkhul shimla khi, khu kachung maningla. Chieina chili, ya, issue hi mi mpai tura, chieina ojā na ticket kha zanghaolu. Ticket lottery einala sāda khalei te, mi kaikhava. Masāngaila, kathā lottery system la te hin. Chieina ali ungta khai te. Ali ticket appoint sāhailaga next Sunday li ka, chieina Proho phākazatli pāngthei phara main ashi ji. Ma. Khalo khan la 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 je. Church member bing dong ka. Na wa Jesu Khrista wa ashi khayao, ashi asā khayao pāngthei phara main yao zat khipāna sāngai khuida. Taji, ithumwui ot ngarodi hāngkhararla, jang, mamachukla, akhama ithum hi avāva sākahai atam church li ot ungsāki, khuli ot ungsāki, society li ot ungsāki, shanaola mayarnaola, mamachuklākla sāphākahai chi china ji. Chieina mamachukla ot kasā saikora hi, akhama regret sāki te. Chieina arui chi ina khama mathi hong phangā shaira are mali ya. Tangkhul shanao. Makhamachuk saikora hi. ngalā khu atang ili Somdalwui women chairperson nimla, chi, ya? Ili hi khami pa je. Awui chānhan chāsi khipāna Somdal ngalā makhuingairala. Khuihaolu, khuihaolu chi hi, tarākha hāngkahaina. Kha inala mai khuihaora. Thāla phaning phalunga. Kha, ina chieina ngalānaobingli ina hāngching ching. Ithumna Khristawui luiramli ot sāthuihaokida, kashikha ot mangā chi thāda shong thuikahai atam tharan, atam chi phat thuikahai matheila, kapai khung tharan, kha khangarok thāda, atam chi thāda, thei chieina, chi mai. Chieina chithākahai atam tharan ithum, ina ngalānaobingli hāngte. Oh, ara chipa je kha ungtaki sāli ara chipa je kharchan asā phara ta. Hithāda meeting si. Chieina, oh, meeting khi, khali vālaga conference li vālaga ngalānao chi kha kazāda ara chipa je rāshi khalei te, ta kha hi, ta ngahānkhui sini, ta. Kha ngalānaona share khi khu je kha, oh, uncle ishi ta Somte, phi sāngai te. Mina wa ngalā hui ke ju step khuiwui jiakha uncle hopam tal. Ha? Hi, ungshok rulak jin da hi. Chieina ngalānao runu, ya mayarnao runu, mafut thuirang chi, ngalā makhuirang chi, chi te, rar sālala, aunty, uncle mahopailakna. Hi, Tangkhul hi phaptā ki jiko. Mingpho hi ara matākha, ron ral ki ji lei te. Ithumna jang san sa ta dai ta. Ina kha. Thāda lumlaowui tui mang, thāda tui pam jaina. Naoshinao, naoshinao kateonaona ina Ukhrulli kajiva, ili Ameila maho khikhala maholakla ili yangrālaga, "Nao ko," jin da se. Iya, nai shanao si ali jide ya. Ta hi, mingpho hi jang. Horan makathei. Hila khamtai te hi, ithumwui culture ngashan ni sak jide hi. Horan amei am hokran, avā kato, avā khara hokran, jang. Hokran, thāda hila phaptā ite ji. Join pham tam da, ishi hi, Tangkhul preinaona, nathum khi kachipakla hāngmaron nang chu association hila. Phamdalala TC li sang Ukhrulli TC li Proho shongho pamjin shi preinao te. Ya, ojā. TC li sir hoki jila teonai ye, ojā hoki jila Tangkhul Tangkhul ojā mangai re te hi teonai da, TC li shong ka Proho shongho te. Te khang hila ming he.